U thi la le ta bi nama re va, nama hei sai ta ri e cha ta, a ta nei le ta u thi la no a ta nei, si bi, bi chao, ma chao thi, ma pa zu tho ba. Cha zao de mai ko cha bi CDF Mara ta, MTC, MDF am pia ta na ko, ta za, nei tle la no cha ta. Fe ble len pi ta bo ria na ta, bi fen pi ta bo ria na ta. Hi le ta MTC, MDF no, a cha va mai ko, sponsor mai ko, Salai Cheu Ma ta bi a re ve a dei vi nam te ke cha. Challenge am tu mo bo ti ko na. Cha le cha bi bo ri an ta, evidence a hni khai. Hmathla u le, video u le, bi nama re va, ama thi khai, cha zo du cha, a ka ve a ri khai to ta, a mai la a pa phu khai yo. Mi thian ta ra na ma thlai na ko zo, pa phu khai yo. Ve cha ta sa cho na ma cho na va, ve cha ta cha pai ta sa cho, a an ta sa cho na ma cho na zo ka. Mara cha na ta, English ta palia na ta, cha ta cha pa phu ve yo. Okay. Cha ma ta ta ha ta bo ri te he. A si pa thi. Nei a bo ta li o la. Nge chinga sa ta ta, nei tle la ta ama u no, sai he le ta o no. Cha ho khei cha, he bi ri he, ze khe ze khe le ta, 2000, 3000 ta, a dei va, a ri va, a cha ra va ta. Mau la ha nei, MTC, MDF no ta, cha bo cho ya ta, cha ta ne, cha ta ne am te ke cha, cha ta dai, a bo ri, a dei ma, cha cha a dei ma, te kha bo ri ta. A ta nei le, Lelaipi sakha zo, kimai na le pi ye nam te zo, nam dau vi ta, am cha zai kha, te ra, kha zo kha bo ri yo. Va cha a ta nei le ta, ma bo cho khai them va ta. U thi la no mai ko i cho khai bai. A bo cho khai ta, a ta za ta bo ri de he request a sa. Request a ta za bo ri, a ta za bo ri la. Mizo cha tam palia, Hindi cha tam palia, na bi ri mai ko palia an ta va ta, ta za he request sa au va ta. Ta cha bo ri, bo ri ra va ta. Okay. A bo ri yo. Number 1, January thla le ta, 2024. January thla le ta, kimai MDF no, nama zia chin da ta, kimai CDF Mara, mai panei, sai he la zu i ta e de ra la zu i ta. Sian ta ai ki fo ra fo tla li ta, sian ta ai am cha li na le ta, a ta nei mai panei patu i cha ta, mai panei patu i cha ta. Cha nama patu le cha ta. Kimai CDF Mara to ta u thi ve la no ta, kham va ma nam patu ye cha ta i ta, cha ta ne ta i ta. Cho kha za dau la, na mai ta za dau mo vo ta i ta za dau i ta. A za dau tu va panei nam patu. Cha le cha mi thi za chi tla kha va, a kha ma hai na za chi tla kha va. Kimai nama cha e, Mara ta Mara nama cha e ta i cha ta. A zu te ve, za dau te ve ta i cha. Mai panei za pathli pa ta, mai panei am za pathli va cha a ta nam patu pa. A dei ma, MTC, MDF no. A dei ma, nam patu pa. Mai papali ta mia patu vi chi. Mara ta Mara le kau pachâ na nam him hi di ma. Cha cha nei tle la no ta nam dau vi, nam dau vi, nam dau vi. Patu ba tlam pi, ahoma thi ba tlam pi, ahoma patu ba tlam pi ta nam dau ki. Cha nei cha ta, CDF Mara ta ke, evidence bo pala te, nam patu ba au tlam ma. CDF Mara no ta, MDF rai ka phi sai pakhe cham patu ba ma. Patu ba ma pi. Na mai, mai panei mia patu vi chi. Za dau la ti ta mai panei za a zu i ta nam patu thu ve. Okay? Number 1. A fanei na le ta, 2024. January thla 24 le ta, Lelaipi le ta, Lelaipi MTP ta cha mia pi ta a khe re cha vi. A khe ma pi ta va la cha mia pi tlo i ta, cha nei cha ta. January thla 24, 2024 le ta, Lelaipi le ta, kimai CDF na ta CNA au pa ta. Cha ama au na le cha ta. AA a ko shu i cha ta, CDF, MDF na ta. MDF, AA cha mia ko khon hu i cha ta, Lelaipi le ta mia ko i chi. Mia ko i cha ta, Lelaipi po CDF Mara pakha mia pa he fai. CNA po pakha mia pa he fai. CDF Mara po pakha a lu le ta he am hau. Cha khu cho to, mau to ta mia ko i cha ta. Mau po pangaw la le ta mia ko i cha ta, cha mia ko khu to i cha ta, a ri ma ta, mia pi khei vi chi. Zâlâ dawh chariah ta a chai lei ta, mia pi ei chi. Cha lei cha ta, CNA po zo cha a palih ta nama sazah. Ama thleh ka lau sai ta nama phei, ama uniform nama hre va khai, nama phi va khai, ama zero ta nama phei khai. Cha lei cha ta, MTP no to cha he ei ta, MTP to ta, nama MDF no to ta, MTP pahno pi kha ho, pu po ma pahno pi, te va ta, bi nama re ve. Cha nai cha ta, motor ama mau tum po zon ta, a khau ei ta. Mi thi zai pali nama pathli, amei la to ta, pi pi ta, am ko to ei ta, cha ta nama ko lei mia te ta, zâlâ dawh chariah a chai lei ta, ri mia pi ei chi. A dei ma, MTC, MDF sponsor no, va pachâ ma vo. Hi a ri vi, hi a khau chi va cha ro te, nei tle la ta ama thi re ta ri va cha hi na. A dei ma, a dei vi, Salai Cheu Ma na ri va a dei vi na ta, challenge an tu ma vo. Nei tle la nama u thi vi no, nama da fu vo choi te nama da u thi khai nama va ta ta nei, a vo ri va cha, request sa nge va ta, a vo ri va cha. Cha ma cha ta, ta khu to ta, a ta nei lei ta, CDF Mara ne, CNA ne, Zophei ne, Lotu ne, Matupi ne, te ta. Lelaipi sakha SAC, mi aw lai pi sai cha, ama ke. Kimai ta ke pa ta, ama le. Na mai cha hei ei cha ta, Lelaipi cha kimai na a le pi ei nama te ko. Pahno a vi ta ko vo. A ta nei lei pahno ba hi na. Keimo ne a le pi ei ta da, nama dau khi hi ko. Pachâ te ve. Cha cha nama dau vi hi chu. Namo ma le ei chi, keimo. An hei la lei ta au va. An hei la lei ta au chi va cha fo. Cha lei cha ta, Lelaipi lei ta MDF no ta a khau ei cha ta. MDF no ta khau ta, mei pa se ta, Lelaipi ke ra pa chi ei cha ta, Lelaipi no ta. Ta ka na ta vo cha thi ei ta, mia ke va bi ko vo lo, ama cha ta ko. A dei ma MTC MDF no mia ke bi khala ta cha a cha nu ei ko. Khâpa va te ama cha nu? Ama cha nu va a rao cha, khâpa va ta ama cha ta ke cha cha. Lelaipi sakha le thi le khi no khi po, ama ri a thi o, ama ta va ta nei. Ke khe la cha ama cha ta va cha ko. Vo ta ama cha nu, ta ka ama cha pi pa. Khe khe au ta, vo ta ka nama ko pi khe ko. Salai chi ma pahno, a dei ma cha cha vo ri ta, MTC MDF no. A ta za hi cha, MDF no ama pahno re ta a vo ri va cha e. MDF no ta ama pahno re ta vo ri va cha. Nei thleh la ta, ama u no no, nama pahno re ta vo ri va cha, namo la ta request a vo nge va ta. Cha ta cha ta ama cha nu ko. Keimo CNA u le, a ha ta vo ri chi no, u le ta. Loudspeaker ta o pa ta, za ku la, za ku la, a zu la, nama hei na su la ta khe lei ta ma ke ko. Ke pa ta, cha ta ama tai. Ama vo tai to ta, keimo a pa ta a cha ti na ta vo ri a e. Cha nei ko to ta, a dawh a raona la pi vo tu pa ta. Cha a dawh a raona la pi ama vo tu khu to ta, kha te a bi nama ri ve. Namo to ta request a nge ta. CNA hi Mara râh to pu sala nama ta ko. A dei ma pu sala, Mara râh to ta CNA hi mia pu ve bi sala ta ei cha ta. CNA ta namo nama raona re va ta cha pi vi. Ama cha pu vo keimo cha. Cha re a hlung pi ama hi. Cha re a hlung pi ama hi ma, ama hi va ta ama pu a ne. Mara râh lei ta SAC au khu lo ta, ama cha pu vo na, namo nama dawh thi na re ta mia. Mia ta ei ta. CNA cha Lelaipi to ta a pu ko. Lelaipi to ta pu ta, cha a pu ko ta, keimo ta request ama cha tu cha, nama pa pu a nama cha ta ko. A ta nei ta nama pa pu ma, na vo chai te ve. Mara râh to pu ma. Chala sa tu ei chu na. Salai chi ma a ri va a dei ma dei lei ma chala sa tu chu. Hi hi ta MTC MDF u thi ve la no ko so no ta. Hai ei ta nei thleh la le u thi ve no. Phung a choi ta, Lelaipi cha keimo ne a le pi nama ta, nama dau khi chu. Namo ma le chi cha ta ko. Cha va cha ta, namo to ta Lelaipi lei ta SAC cha keimo ta le pa ta. A ta nei a dawh a raona lei ta, cha a dawh a raona va lei cha ta, nama pa pu thi ma. Keimo CNA nama pa pu ko. Ama pa pu ta ta thleh kha ma ro vi ko. Lelaipi nama kô ngen hu ko. A dei ma Lelaipi a kô nge ei cha ta, ama pheisaih no ta ra, lotu le, Matupi le ta ku le chi ne cha sro ta, Matupi le ta ku cha sro ta za ku ta, ma ku ro te ei ta, u chi ve la no, chi le kong si no u le ta, ei phu bi, namo ta namo thi sa pa lai re phu bi, a phu mo na, Lelaipi a kô tho fai mo vo me te ei ta. Palôh tla ta, ta Lelaipi cha CDF Mara ta ama le chi cha, ima kô cho tho, ima kô tho chu. A kô tho pa ta, namo ta nei tle la le ta kha te bi nama re ve. Keimo ne Lelaipi cha a le pi nama ta chu. A ta nei i chau khai hi na. He, evidence hi len hi khai, i chau na mai kon hi khai hi le. Ta ba cha ta, na do vi thi a vi chi salai chama. Chama da nei tle la le ta a au no u thi ve la no. I cha ho khei vi i cha, a bi ri nama vo nge thlim va ta. I cha ho khei vi i cha, a ta nei le ta ama cha vo chau bi na cha hi khe ta cha. Salai chi ma da cha ta vo ri ta, a dei ma ta ka, chala sa tu khu mo vo. Namo ma Lelaipi a le i chi, ama ye ta, he te ve. Cha le cha bi a pheo. Cha khu to ta, Mara pho ta, Mara pho ama cha khu to ta ma ta mai te ve. Lelaipi le January thla nei kia nei pali le ta, thau nen ta kô kia kô pali le ta mia kei sa ta. Cha le cha ta Mara pho a cha va a chi lai zau cha. A chi lai ta si ne pa thi cha. Za la ima pa su pa ne ama ta hi. Video hi, video clip an hi. Ama ri na video hi le hi zau. Cha zau cha, nei tle la no, cha vong phu ve yo, me si cha vong phu ve yo. A cha pu phu ve yo. Ke, cha ho ta Mara mei le ta, pa thi pa lo phu ta, Mara kô um pa cha nem ta ma. Chala se cha tu ina, MTC MDF Mara kô pa cha ta, cha pho se za la a pa su ra ta pa chi ve cha. Mara kô a pa cha ma ma cha. Pha nei na a vo phi ve ta a dawh raona vo tu lai pa ta, thau nen ta kô kia kô pali November thla le ta, November thla le ta kha. September thla na lo se em. September thla le ta, September thla nei 15 le ta, Satlau le ta a tao pa ta, a tao ve pa ta, cha na a i sa ri na va. Satlau le a tao pa ta, Peace Committee no na ta. A tao i pa ta. Cha nei le zo cha ta, AA ama papu a ne, thla nei mia nge mo, vo nam ta kô. A cha ma, MTC MDF kô so no, u thi ve la no. Cha nei cha ta, December thla nei 15 le thla nei a tlei ria cha kô. 2024 kha pa cha ma vo. Cha le cha ta, Peace Committee no ta AA nam papu thi na ra ta, thla nei ma cha nge. Kimei zo thla nei ma cha nge. Kimei to ta AA kha tlu nam papu thi cha khe thla nei thla ta PVM cha ta kô. Cha nei cha ta AA nam papu thi khe cha ta, thla nei le ta nam papu te cha ta. Atanei le ta papu li ve cha ta. Papu li ve cha ta, Lotu an ta pia ta na nam cha ro kô. December, January thla le ta, nei 29 le ta, Lotu CDF na pia ta na kô ta, cha pha ka ta ma, papu tla vi cha kô. Cha ta cha ta, pha ka ta ma ta bia ri va tla vi cha kô. Cha mia pi tla vi cha kô. AA papu thi vi cha kô. A dei ma, MTC MDF no, nge chinga cha kô me za vo cha pai la, a dei vi na vo ta tu. Salai Chi Ma a dei li va ria pa na. Ta va ta CDF Mara hi ta a hau e a cha ka su i. A hau e a cha patu ba i CDF Mara ta. Ama thei la nei kha. Cha te la. Kimei mei pe pali mia patu kô ta, kimei a ra ta kô ra hi pa ta. Atanei de le ta MTC MDF na ta AA ta, kimei phi sa mei pe pali nam patu ba le kha ta. Mei pe pali nam patu le kha ta. Atanei le ta ama he tla phe tla vi hi. Ama thre pa phu kha hi. Nam patu no, am thri phe tla vi hi. Na ma sin da. Nei tle la no, nam vo nge thli se ro va ta. Cha cha chu, cha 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 na mei ta nam patu i cha ta, za tsa tlai mo vo te cha na, a za tsa tlai tu no za nam patu thlu pa a cha ma ta he te ve. Hei bia ama ri le ka a cha nei am cha to. MTC MDF u thi ve la no zo. Cha nei cha ki a cha la sa to ri kha nam patu va kha. Za tsa tlai le te cha, a za tsa tlai tu nam patu pa a cha ma ki ma le vo ri te ve. Nei tle la u thi ve la no le vo ri ve te ve. A dei ma dei li ma. Cha va cha ta nei tle la le ta au ba ama u no no ma cha bo cha, ma cha bo cha chi. A di cha nei hi la le ta MTC MDF sponsor no ta ama hei sai dam ta chei ma ka ta. Zai i cha ta atanei le na mei kimei zo su pi mei fo ri cha rai se ki lo ba. Atanei bia ma chei i lo. An he nga chi, an he nga chi. Hei dei ba cha chei khai. A mei la to bi ama ri mai ko. Na vo chei khai ri sa. I lo chi. I che na si. Phei dei va a khei tla lo cha. Pia ta ta ve ri cha mo la. Am vo ri thia, ma pa ku thia. Cha va cha ta atanei le ta MTC MDF la no hei bi ri ta Mara chi the bi ta vo ri sang la ko. Cha va cha ta. Hi la le nei tle la le ta Mara mei ama u no, a cha va, Salai Chi Ma YouTube channel le ta bia ri mai ko. Au khai. Ama sa, a za la, ama pa su pa, ama te ne zo, video zo, a vo la khai, a vo pa la khai, vo mai de la. Kha le kha vo nge la nam ho thi o. Evidence hi khai. Cha va cha ta, cha khu to ta, atanei le ta, 2025 July thla nei 14 le ta. Kimei cha, Lelaipi to ta, Mara thi sa lei o pa cha, khei li pa pa ta, Lelaipi cha ko tho phai pa ta, Somhei tla le ta ama o. Somhei tla le o pa ta, Somhei tla le ta ama o ku to ta. 2025 July thla nei 14 le ta mia ko ke AA an ta, MDF ta. Kimei Somhei tla le ta CDF mia ko ke ve kô. A dei ma cha cha cha. MTC MDF no. A dei ma dei li ma, vo ri te ve. Nei tle la nan do vi ta, hei bi ri ta, nam bi nama chei khai va ta. Ta nei pa lo bu fu. Ke, a dei ma dei le, a dei le ke che la san tung ma vo. Ta le cha ta, July thla nei 14 ta, Somhei tla la khô i cha ta, mia ko ke i chi. Ama cha ke ra. Chau fo, a hlu bi nama thi ra. AA zo thi sa, pha am ho bo nama thu sa. Kha zai nge mia chi tam hei dei le o pa cha, Mara CDF pa kha ma tam ho ho pi. A thi zo tam pi. Mei pa nem patu pa, mi thi sei ta mei pa nem patu pa kô. Ta nei cha ta, pi tu no, se ve chau fo no, mei pachari patu i cha nam patu khu to ta. Nam patu khu to ta, kimei ta, na mei la sponsor no mei pathum cha patu su kô. Cha le cha in vei sa cha va. Am cha patum pa kô. Am pathli kô. Na mei ta nam patu to ta, mei pachari sa vi chau fo, poi mei pachari. Lelaipi pa si di au tu va pali ta va mi fo ko tla le kia sa zo nam patu to ta. Kimei za patu sa ta, mei pathom cha patu va kho. Namei mei pachari nam patu kho, nam pathli to, nam pathli kho. Namei nam patu va ta nam patu sa cha kho. Thon nei ko kia ko pango le kha. Cha tam hai vo phi vo phi pa ta. A lau chi thon nei te ko kia ko pango le ta. Ko tlei li va Marara chu le nam patu kho. Pahra hli charu nam patu kho. Pahnei vin to kho vo. Am ha thla zon hi ve nge the nam patu na am meizo cha pai khai kho. A vo to khai kho. Cha nei nam patu ve. Patu is the cha ko li li cha vo re khai. Atanei Marara ko ho ve pa cha. Ko tlei li va patu pa khi na le ta. Kha na ma cha ama khi Marara ta. Baucha pa. Za cha mo. Cha a chu mo. Phe ne nei va na za von hi chi mo. Ima ta baucha le hi ta ta va le ta. Kimei zo ta bi a hla ram pi kha. Namei cha ko tlei li va pheisai pange o pa ta nam patu kho. Cha ko zo cha na a palo tlei li na a vo re kho. Cha ko cha vo ri kho. Cha zau du cha vo ri ta. Za cha nei te le ta. Confirm ma ra mei confirm tu na le ta za tho. Patu re ta. Chau fo na za pi ma vo cha te ta. A parei va chau fo ma tlei khu li va ta. A thi va. Za tho patu re ta a pachi cha ta. Za khu ta sau tho nam patu. Chai kha cha ama chia ma zi phe li va ta no ko pathli va za au i lo. A lao ro ro na ta, ama dao khun nom pathli kha le le chau le ta, a lao ka na. Chala se chu tu hi na. Nama nga chai va, nama bau cha chai va. Nai tle la le ta, MTC MDF a support va. Che mai mai za khu a patu chi chau fo zo. Hi revolution ama tu na va ko a pazo ta chala na tu khei va cha. Hi ko a pazo ta chala na tu mo vo. Nama bau chai va vo pathli. Ama rio, zung ta ama rio. Thone te ko kia ko kho to ta, ama pi ama pa no ko, ama rio. Nama bau chai chai va a vo pathli. US to ma, Norway to ma, Australia to ma, Malaysia to ma, nama bau chai va MTC MDF ta, nama bau chai chai va, vo pathli. Zung ta ma to vo. Anga. Evidence a hni, te te a hni khai. Le lai pi, kimei na le pi, SAC ma du nam to kho. Nai tle la Mara no. Nai tle la ta ma u no no, a cha va. Nam pahnei ra va. MTC MDF no cha. Min Aung Hlaing pheisai a du li o pa ta a pachi va pheisai ama cha ta ka, ka ti nei rai ta mau ka va. Ama cha vo cho va cha khe ta cha. Nama MTC MDF no cha. Min Aung Hlaing pheisai a du li pa nama cha ma ta he si la. Cha pi Min Aung Hlaing ma du ne am cha to khe cha. Kha pa le te nama du ve ta nama he si ve o. Ma tu pi le zo a du pa ta. Non ta. Chala chala cha ma kwe chala chala cha ma du ne. Phala mei zo ne, ama lu che ne, am cha te khe ta cha. Kha nai kha ta, nama du nai kha ta, le tin ta za ke cha ta. Le tui ta, cha re a cha pa du sa va cha vi ma. Namei cha Min Aung Hlaing a du a ma pi. Ta va ta, nama za ri tha cha va ma, nam to. A fa nai ne le ta, Min Aung Hlaing pheisai ta a pahni pa a cha khe ta cha. Do tha ngu chung lia le ta federal democracy lo la ji ne ama lo ama he o ta va ta bi nam pathlu cha va ma na ta nam nei thi la no na me he sia kho e. A fa thau na le ta ze pi ta sa vi ta a tai va a cha ta khe ta cha do tha sa sa le ta. Ima he o ta va ta bi nam pathlu cha va ma CDM zo tu khe la ta va a o khi tu va cha vi cha ma ta ka na me he ve kho e. Ama cha vo chau khe cha. Am cha vo he si ve khe cha. Cha ta nama chau vo. Cha ta ama cha vo chau bi na a cha khe ta salai chi ma na vo pa choi, na vo choi sa, na vo pazu sa. Ki ma na vo pazu sa. I na vo pazu ta ta ama pu mu pu li ma. Ka ti nei la te 24 hour ta internet la pa hon di to pre. Vo na vo pazu. Em he ka le hiti ta ma bi ring a ve MTC MDF. Ko so no president zo de re de ki zo. Ki ma au nan ra le cha ka ti na hiti ta ma bi ring a ve. Ke evidence vo pala dai, vo pala dai. Ata i ke cha kata ma ta pala ran hi a ve. Bi ring na khon man hi a ve. Hila le ta USA nama bau chai chai va. Vori te ve. Norway le ta nama bau chai chai va. Ama au khe cha vori thi chi ti se. Vori te ve. Am he ko le hiti ta ma bi ring a ve. Nei tle la Mara, Mara. Ama u no no. MTC MDF no tam ta do vi kha. Atanei le cha po pahnei va ta. Cha la chi. Phei dei va a khei va chau le ta. Kha zai ta bau na cha pi lo mai sa. Atanei Marara la khau la. Motor driver no za khau ti Mara CDF no tan hau se cha pi ta ve. Kimei namei nama au va ta ma kimei ni de ni thi bo. Namei nama au va ta ma kimei za fa zo ni thi pi chati zo ni thi pi. Ama ta bu kha tlu cha ta ma ma cha lo. Nama tu pa hre vo ta, nama tu pa sa na khazia ta bao na cha pi sa. Ko nama pacha, nama pathipalôh nama hnei va khazia ta bao na cha pi sa. Mara CDF e ta motor zy khao ti. Se si to ta ti si la zo ko nge te, lo chi te la zo ko nge te. Mara CDF ta ka ti nei ra te ma ta cha chi ro vei. A di kua to cha, from he zo phu lai ta, from he dei chi sa ta pari pa ngam ho ta. Au lai re cha ki me driver no za Mara re chi ya. From he ma dei va va he ta ki me ta safety of it ka pahnei ra ba. To ta pham ha pham ha pha li ba nama phu nga la tu ke ta CDF Mara ta a cha pahnei ke cha cha li phe bo. Na mai chu le ta mu e na o pe. A de cha hei bi ri lo, hei bi ri le ra ba. Hei bi ri hi ta chau fu palo pa first ta. Palo pa first to cha ku gun ta phi a phi thi ba cha. Cha ba cha ta na mai la zo tla tlei ta sika ta a pha ta na ni de zo pe zo ko zi ta nama kho ba cha ke ta CDF Mara ta hnose cha pi tla vei ke te ma cha tla vei ta kha a vo ri khe ba cha. Cha ba cha ta a ta nei lia ta nama khei thi ta, nama ko nge thi, nama kho thi CDF Mara zu pi, CDF ta hnose cha pi tla vei. Cha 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 ama kha a ri nga ba cha. Cha ba cha ta a ta nei lia ta nei tle la no u ma u no a nama vaw do khi ba mai ko na MTC MDF no pahnai khai, pahnai khai ba. Mara ko ama pacha he se ne ama ta bam dim he a cha khe ta cha. Mara cha ta khe ta he a pha thi ta ama phi thi ta kha a pache ka la bi lia ta kha. Ai a cha vaw so ke. A fa pa li na lia ta ke nei chi nei tle ama pahnei ra a cha ba cha. Ke nei tle la no a bi ta na mi cha ta rim ba ta. Po si la kha. Mi thi chai chi vaw phu ta. Ei de palik ta ama patu nei kha. A khi mei zo ri nga vei. A mei zo ri nga vei kho. Po si la na cha ta ri nga vei. A khi mei zo ri nga vei. Le lai pi me a cha y ta kho. Cha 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 hmathla zo a hnei vei nei. Ama patu nei hmathla zo a hnei vei nei. Chi i ta a pa zo thu, a pa zo thu na ta ama chi nei zo kha. Hmathla ta video tu ta hnei nei. Cha ta cha evidence hnei ba cha. Cha kho to ta Mara a chhithatuhpa a cha e ta a pa a ta hra ta. Rai cha cha ko hra ta, a sa cha cha ko hra ta. A chhithatuh a cha ta ama paka cha ri ro ro vei e. A ni cha a rai chia na ka ta ra Mara a chhithatuh va ri phei lia ta a ri va cha. Cha lia cha ta cha vei la phi e ta phum he a pari nei zo cha, sai a pari ma ta a la nei zo video hnei nge te. U thi ve la no phum he pari ta. Sa ko ve ri za mo la sa ko. Kha za ta phum he hei phe li ba dei ma ta Mara ra chhithatuhpa. Ama cha e ta ka pa Mara nei tle la no na vaw pahnei ra ta. Cha nei cha ta po si da phum he na dei ma ta ka he ri pa. Na pari ma cha nei cha na dei ma ta ka he ri pa vei. Ka ta ma cha choi. A ru khi lia ta. Nga ka ama patu, ama tu nga la ba, nga ama zu nga la ba. Khi chai zau cha ta mei lai va vaw tlô to ta. Patu va ra von ta chi li tla li cha ta nga ama zu va. Rau na zau phu ta bo tho i ta ama patu va khai kho. Cha lia cha ta, a khi me cha vaw mo cha chu a. Cha lia cha ta, a mei ta ama pa chu chai va cha. Chi li tla li, nau khi na te zo, khi chai lai te zo, mei lai te ama vaw tlô to ta ni ra va. Patu va ra cha ta ama to va, nga ka ama pa e va cha nga ama zo va cha. Rau na zawpi ta bo ama za thau chu. Ke, nei tle la no, u thi ve la no. Request a cham va ta, request a cham va ta. A ta nei vaw ri va cha ta. Cha nei cha ta, he si la a cha ma ta ka ta he si vei mo vo. Kha tau bu khi a cha cha lo. Tau bu khi a cha kho. Cha nei cha ta, a cha ma ta ka he si bi mo vo. Hei dei va ma ke a cha nem ta, ama ke li ke cha vei ama ta. Evidence video ama hnei vei nge the. MTP ta a pa e pa ti li. Cha ta chu, a ta nei lia ta ama patu va hi zo hi. Khei li va ta au la lia vaw ri sing la. Mei za tho patu ra pa chi e ta, na za pi la ta va ka a ta nei za kha so tho pi patu chi e ta. Ta khu to ta ma ta za kha so tho hi ama patu. Cha lia cha chai kha cha chi li ta li ta ama vaw ku khu va au ra. Cha lia cha ta he yi cha ta ama ngiah ta ta, ama khei ta ra cha ta sie na pi ta, ama ngiah ta ta, ama vaw ngiah a chai, ama khei ta ta a chai ta ta, dau vi ba, ama khei Atanoh le ta AA zo ta, AA sai ta patu kaw, ama y naw naw, cha namo ta khi ta na pha khi kaw, cha namo la MTC MDF pa, cha namo ta la na ama khi mei cha ri khua na, cha la cha AA ta phi ta na patu kaw. MTC MDF lai pho na, cha namo ta AA chi ta na patu kaw. Atanoh le ta za he la cha, hi la le ta MTC MDF a support khi mai kaw, mai pa cha ru ta na vaw cho ei ta. CDF Mara, Chinland Council aw vei cha ma. Eima cha bo cha chi ba le hi zo, nama thei za nama khei chi ba le hi zo, ama thlei lo tla ku vei e. Ama photo no, ro ra le ta nama ri e chai khe cha, ei de ra la na miah ra phai khai ba e. CDF Mara miah pacha ba vei cha ma, miah vaw mai hu ba vei cha ma, te te nama y ta te ma chau va kha, atanoh le salai cha ma, thia thia le hi, a chau sua pa fu le hi, a chau la te nge na chi chi le hi, a pa ke ta cha aw, namo cha, cha nai cha ma, MDF na support ma, a cha ta a vaw ri zo, namo ta a nge pa chi chi e cha ta. Na bie rei vaw nge thli hla ta a cha va ta na kha ha pa hei li va ba ta. Mi chi chei ta rai a hei va ama cha va ta. Ama pa thli nga vei e. Ta na vaw chei ei ta. A bie rei zo ze pi na vaw nge thli lo ma va ta ei cha lo chi. Ei cha lo chi. Atanoh za he to ta nama u ri vaw thli lo ma na ta, che ta na vaw tu ei cha na vaw cho ei cha ta, nama che u ri tai ta vaw thli ta ta. Atanoh pa kha na cha chi cha. A bie zo cha va na, a bie vaw cha za vaw, na bie rei a vaw nge thli to na ma na ya ba e. Su ta, he se ta. Phei hi ta he a khai e. He la a ba chi ta a we a ta pa haw ta na, ama hrei na zo hi a cha khai ba e ta. Nama cha hmô ta ta na vaw chei cho e. Salai chi ma cha hre ne ta pa hei, na vaw pa hei maw vaw. Ei nge na chi re le hi zo, nama mai khi che ta. Su na he se ta, phei hi na he a khai e. Ta ta bie vaw rei, na vaw rei ta he ama na khu le ta a vaw au sa le hi zo. Ei nge na chi re le hi zo, cha ba cha ta MTC MDF support kha la, support kha la, a dai ti cha le vei e cha ta lai ta. Atanoh support e cha ta, a di cha nama chau ru ta CDF Mara miah support re cha ta. Mi chi chei ta nama pa le a va ta nama rei, nama pa thli nga le kha cha thei thai chi, cha thei thai chi, a cha pa hei thai chi. Cha hra sa la atanoh le ta bie ama rei vaw ta, thli ama sa vei hi. Atanoh le life a pa thli pi, ama ta ka a cha, bie rei pi ama vai ta mi a cha, ama cha dai ti a pi pi a cha sai ta ka sai. Atanoh hi ta vaw pa thli ta ta ka, ei su lo ma, ei su lo ma. A phung bie a cha vei lo ma hra. Cha tlu ta Mara cha ta rai ma hre vei hi, na vaw pa hei thei, na vaw pa hei thai va ta palôh cha li ta ta vaw rei lo ma ta. Ze pi Mara mai kaw MTC MDF le ta support mai kaw ta. Nama ne a vaw va ka ei lo chi. Ei lo chi, ei che na chi. A ta ka chau ta pi, namo nama nei a ba ka le, a plu, a tlai chai ba ta. Cha ba ta namo zo na ta. Eima chau thi ba ta, bie eima rei lo thi hi. Ei lo chi ba na, ei lo chi ba na. A bie rei mai kua la ka chai vei ta, ei za pa hei ba ta, ei lo chi. Cha ba ta atanoh le ta Mara ko nama pacha e ta. Ei cha ri tai ta a daw a raw na khei pa ta, MTC MDF no, ei cha ri tai ta a daw a raw na va vaw tu va chau le ta, namo ta mi a daw khei li vei ei cha ta. Khe lu a daw a raw na khei hre hre li ei cha ta. Atanoh le ta Mara ta Mara thisai a lei re khei mi pi. Lailenpi nama ko nge ne zo ka, ama chakao khei chi, ama chau miah pa ra ne ta ma ei a chi tlu hi ta la na. Ko ama cha khei chi. Ama phi sai no do da ma thi chi khai, ko ama cha khai chi na cha. A di cha chakao hra hi la Mara a pha ma, lungwa Mara pha vei. Keimo ta chakao namo ta miah kô hra Mara pha ma pha vei. Miah vaw kô hra Mara si di va thi hra si Mara pô la thi. Keimo ta chakao hra hi nama thi cha ta Mara pô la thi. Cha CDF Mara ta lungwa a khei va cha vei. Chinland Council ta cha a khei va fak khama cha vei. Cha ama khei thai li va ta atanoh le ta Lailenpi cha sakha ama le chi va cha, cha ko tho phai va ta, som hei ta le ma ko ba ta chu. Namo cha miah chi chi tho na na miah ti cha. Lungwa chi na ti ta thi palôh hni bi. CDF Mara ta, Mara ta Mara thisai a lei o pa ama khei li va ta, Lailenpi cha ma ko tho pha cha chu. Cha le cha ta nei tle la le u thi vei la phung a choi cha ta, Lailenpi cha keimo na le pi, keimo le chi na nama ta chu. Namo mi thi kau kha cha Lailenpi sakha pha ba maw. Nâmo thi, nâmo thi, KA, KA kaw ta le laipisa kha a pha ba maw? M24 ta nama mi thi kaw kaw khu ta le lai pi a pha ba maw? RPG ta a pha ba maw? Cha le cha nei tle no nei tle la le cha ama u no cha dau vi cha ki mei na la ke pi ki mei na la pi nama ta chu. Ata nei le ta phe na ma tu mai kaw. Pachâ ta ve. Nei tle la no u thi ve la no. Rai se tu mai kaw. Bie cha ta khai cha va cha. Mara ko a pachâ ne ta ata nei le ta. Saku a ke nga la va te sa ba hre se ei. Sa ei te ke ta nama pahnei the ma nei tle la cha ta ri va ta. Saku a ke nga la va pao nei pao thu a chu nga la pakha. Ata nei le ta. AA cha ta Mara MDF hnohta. Saving chaw fo ama patu chu, ama patu chu. AA ku la ama pie khai ba chu. Nei tle la a aw pano u thi ve la no. Marasa ta rai se ma cha. Pachâ le le. A ri khei chai pachâ. Mara ko a pachâ ne te i ta. Saku a ke nga la va pao pali, pao pangaw, pao chari a chu nga la pa. Saving chaw fo cha patu i ta AA ku la ama tha khai ba chu. Ze kha da saw tho saw charu ama pha ba chu. Sai kha cha ama ei le ta a ri nga khu le ta ei de ra la za ra zo ama aw chu, sai le aw no ama aw chu. Zaun he le aw ama aw chu. Sai kha cha ei ru ra le ta ama ri ba chu. Cha Mara ko a pachâ ma ma cha. Chale sa tu ma bo. Ama bo cha, ama cha bo chaw ke cha. Pachâ te ve. Ki ma salai che ma ta ama khi, ama khi. Fo mei pa charu ta na chaw i ta. Pakha no cha a che ne cha ta ko. Ina bo chaw i chu. Na mei MTC MDF no cha. Male ku te pari patu ne nama chai cha te he. Ze khule ta ze ne a dei ba cha chu. Cha chule cha MTC MDF u thi ve la no. Nama mei hri khei pa ne, nama mei hri khei pa ne. Nama mei lungwa ri khei pa ne. Ki ma a tam po, nama cha ke ta cha la sa na to. Na bo chaw te. Zung da tua pa ta zung ID cha pi an ta, ama ri chi ti ko. Kha ma Marasa ta nama se. A hau ve a patu then te, a hau ve a thi then te, a hau ve a naw then te. Tho ne te ko ki ko nei le ta. Nye phe te le ta. Ama u no a cha va, ama naw te a cha va. CDM ko to ta. Nye phe te le ta. Ama khi chi le ta. Ama naw ta man he. He mi a se va then tu va. A se na ta. Rai a se then tu va. Mara CDF ta ma bu cha chai va. Chaw fo ta. MTC MDF hnohta. Nama ko thi ko. Nama ko ko su ko. Pachâ te ve. Mato ta sa, verita, mato ta sa. That is accident, that is accident a cha ma cha li ma. A ri tung po. Chei zy po, Malaysia la a tlô zy po, a bie ri na thi ka na vo, chala sa na to. Accident ta ma cha ma, accident li ta ma, tu tla ru ma cha ma, pakha zi ma hmu ma pi kle kha. MTC MDF mi a ko ke cha ka ama khi, ama khi chi le ta. A dei ma dei li MTC MDF u thi ve la vo ri ma vo. Cha le cha nama da bi he, nei tle la no, phu a cho i cha nama hei sai ta, bi nama chai. Pachâ tu te ve. Mara ta Mara chi sai a lai aw pa ta a khei chai pa ta MTC MDF nama chai. Cha ho po sa ta, ta ni le ta, aw khu ka bo. Nama sai ni a thlai la. Dei fe na ta Mara chi the si. E to pu, ki me, one, two, three ama rao thi le hi zao. Ima do ama rao thi le hi zao. Saitha phu ne ama aw. Zako lapi, Saitha no phu ne ta ama aw. A mai ta phu ne te ta, mi aw hla du ka lao cha ta, ama rao hi.